Nou rapel ki dan dernyen eleksyon parlmanter, se ti Linyon Demokratik Seselwa ki ti resevwar mazorite vot, kot la zot ti resevwar mazorite syez dan Lasanble Nasyonal. E zisteman, dan progranm ozordi, nou annan avek nou dirizan LDS, parti politik, Msye Roger Mancienne. Msye Mancienne, mersi bokou pour asiste sa interview ozordi, pour fer letan pour TéléSesel kapab koze avek ou. Mersi, Clive, mon byen kontan pour la. Petet pour nou konmanse, Msye Mancienne, petet en pti background LDS li menm li. Mon'n dir en parti politik, petet bokou dimoun i annan konfizyon lo LDS, ki en groupman parti politik. Si ou kapab zis klarifye en pti pe sa konfizyon. Wi, i en devlopman ase enteresan. Si ou rapel, dan eleksyon prezidansyel an 2015, ti annan plizyer parti ki ti dan lopozisyon, e ti annan en lagreman ant sa bann parti ki zot prezant zot kandida zot le, e ki lo dezyenm round, si dezyenm round i arive, ki nou a group ansanm pour siport sa enn ki'n sorti premye. Alor, ti arive sa. SNP ti fer pli byen dan eleksyon prezidansyel, donk lezot parti ti zwenn ansanm anba non LDS pour siport kandidatir Msye Ramkalawan avek mwan menm. E se apre sa ki nou'n formelman form LDS. E dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki nou'n fek fer referans avek, ti premye fwa ki nou ti stand konman LDS, en tiket ini avek reprezantan bann diferan parti dan diferan syez. Sa ki enteresan pour remarke, se ki LDS i pa'n formen par sa bann parti li. LDS in formen par bann endividi ki ti dan sa parti, dan sa bann parti. Alor, i en groupman, nou annan en term ki nou servi, se bann founder members, ki ti bann leaders sa bann parti politik ki ti debout dan kandida prezidansyel, dan eleksyon prezidansyel. Zisteman, bann reprezantan petet, par egzanp, bann reprezantan Lasanble, bann dirizan, eski zot bann manm LDS konman en parti politik, ouswa zot kapab en manm zot prop parti, par egzanp, annou dir SNP, me selman ou kapab debout konman reprezantan pour LDS? Eski zot permet sa? Zot toulede. Premyerman, zot bezwen manm LDS pour zot debout konman kandida LDS. E se LDS ki prezant zot nominasyon. E alor, zot lwayote, zot responsabilite, se anver LDS. Me selman, nou pa neseserman ensiste ki bann parti i disoud. Zot reste pour le moman, me ek letan, nou anvizaze ki zot pou disoud e i pou reste zis LDS. En devlopman ase enteresan ki nou pe vwar la, an se ki konsern LDS, pe annan sa ki zot apel bann primaries, ki pe deroule partou, en pti pe partou dan bann distrik. Petet koz en pti pe lo sa legzersis, ki mannyer i marse sa? Wi, sa i en nouvo pour nou. E i en nouvo dan listwar politik Sesel, zeneralman. Ler ti ariv ler pour nou konmans nou preparasyon pour Lasanble, ki'n bezwen deroul ase vit, akoz lanons ki pou annan eleksyon in vin vitman, e nou'n bezwen bouze. Ti annan deza dan serten distrik dimoun ki ti'n apros nou, ki dir nou, a ler eleksyon Lasanble i arive, nou ti a kontan ki nou prezant kandidatir tel dimoun, oubyen serten bann dimoun zot menm ti dir nou enterese prezant nou kandidatir. Sa i pa ti dan tou distrik. Alor, avek sitiasyon ki nou ti ete la, nou ti deside ki nou pou aranz en vot dan sa bann landrwa kot sa bann distrik ti pe ganny konteste. Sa ve dir sa bann ki ou'n war nou'n fer la, se sa bann dimoun ti'n vini devan, prezant zot kandidatir, oubyen lezot dimoun ti'n prezant zot konman zot dimoun pour reprezant zot distrik. Alor, nou ti deside, be, i en bon moman pour konmans sa sistenm konsilte avek siporter sa distrik pour regarde lekel swa. Alor, se ki parti ek lider parti avek distrik i al en pe ansanm lo menm swa. Me selman fodre dir, pour dir, nou ti verifye sa bann non, sa bann kandida ki'n vin devan, e nou ti annan en proses vetting avan nou met sa devan siporter dan distrik. So, sa ki nou'n ale dan distrik, ler nou'n aksepte zot kandidatir, la nou'n met sa konsiltasyon dan lanmen siporter sa bann distrik. E rezilta in enteresan. Sa ki nou'n anvi fer dan tou sa bann lenstans, se ki ler nou sorti la, nou sorti konman en group ini, ki kapab back en sel kandida. Nou bi, se ki nou pa sorti la avek de group, enn ki pe dir, "Mwan mon kandida sa enn, mwan mon kandida sa lot." Nou sorti avek lide ki nou build sa linite ki neseser pour nou fer bon zefor dan eleksyon. Zot in ganny partisipasyon, parey ou'n dir, pa nenport dimoun ki mannyer, me selman bann manm in free pour met zot kandidatir, zot in ganny partisipasyon bann dimoun ki'n aktiv, petet pour vin met, petet vin devan volonter pour zot reprezant zot distrik? Wi, in annan. E spesifikman dan sa bann distrik ki nou'n fer, se sa ki'n arive. Selman fodre dir an menm tan ki i annan plizyer distrik ki nou pa'n fer sa. Mon pe al demann ou petet. E sa, se bann landrwa kot napa personn ki'n vin devan pour konteste sa syez. Nou MNA oubyen nou reprezantan ki ti pe travay la, in travay pour dan sa bann lannen ki'n pase la. E zot in fer sa travay dan zot distrik. Si napa en dimoun ki'n vini pour konteste, nou pa'n santi nou neseser pour fer okenn eleksyon. Nou'n dir, nou'n zis proceed avek endorse sa dimoun ki ti la. E sa in arive dan lamazorite ka. OK. En nouvo devlopman osi ki ase enteresan dan listwar politik Sesel, Onorab Waven William, finalman, in dir i pe debout anba tiket LDS, sorti direkteman dan United Seychelles. En pti pe, petet sa devlopman la, ou kapab petet eklersi nou en pti gin ki mannyer in arive? Wi, wi, avek plezir, wi. Mwan mon war li konman enn sa bann devlopman demokratik ki normal. E fodre dir ki Msye William li menm in fer en tranzisyon dan son politik. Nou'n war dan Lasanble ki mannyer son bann pozisyon in sanze e son bann pozisyon in vini anliny avek sa ki pour LDS. Donk, ler in fer sa lanons, premyerman dan Lasanble, ki i ti pe sorti dan son parti, nou pa'n war sa konman en gran sirpriz, akoz deza i ti pe met sa lekar. Selman mon osi dir, in fasil pour nou welcome Waven William dan nou kote, akoz son politik ti prensipalman anliny avek sa ki nou ti pe sey avanse dan Lasanble. E osi sa ki bon avek Waven, se ki in toultan dan son travay konman MNA, in toultan aprosab, in toultan gard kominikasyon avek son distrik. E mon kapab dir, lo mon kote mwan menm, mon'n debout kont li dan enn de eleksyon, e in touzour respekte mwan e mon'n touzour respekte li, akoz in annan sa latitid ki ouver avek toulede. So, i pa ti difisil pour nou welcome. E laprev, se ki ler nou'n prezant sa avek nou group siporter dan distrik, zot in swet li byenveni toudswit, san okenn soz. So, i montre ou poudir sa fit in mars byen. I ti annan petet en lot dimoun ki ti ava anvi met kandidatir akote Msye William, ouswa ti zis li menm? Non, dan sa distrik, non. Ti napa. OK, ti napa. 4 an zot in travay, 1 an zot pa pe kapab kontinyen zot manda akoz in dizourd en pti pe pli boner ki ti'n prevwar. Travay LDS dan Lasanble Nasyonal pour sa 4 an, konman ou pou dekrir li? Anfen, mwan mon krwar nou'n fer en kontribisyon remarkab pour Lasanble, si ou konpar li avek bann Lasanble ki'n annan avan. Ler nou ti sorti avek nou slogan pour kanpanny eleksyon Lasanble, nou ti dir, "Fer li ou Lasanble." E nou'n travay avek sa moto. Nou'n sey vin sa tim Lasanble ki reprezant lavwa lepep Seselwa. Byensir, ou en parti politik i devlop son bann polisi, son bann prensip, me selman i reste in tune avek sa ki nou santi nou voter, nou popilasyon pe rode. E laprev, mon krwar, se ki Lasanble in vin en lenstitisyon ki'n ganny bokou lenportans dan limaz Seselwa. Parey ou konnen, e avek led SBC, tou dimoun in konmans swiv Lasanble. E tou dimoun in konmans tre enterese dan sa ki pase avek Lasanble. E sa konpare avek sa ki ti ete avan. E an menm tan, mon a dir, dan sa letan, Lasanble in zwe son rol signifikan dan politik Sesel. In pran son rol check ek balance lo pouvwar gouvernman tre serye, in fer en kantite pour met bokou size dan lizye piblik. E parler in annan rezilta, rezilta konsiderab, rezilta ki nou bezwen apresye. Pran ka Assomption par egzanp. Sa ti en keksoz ki ti pe pase an sekre, an deor konesans piblik, an deor konesans Lasanble. Me ler ti konmans sa diskisyon lo la e ki sa ti bezwen al devan Lasanble, se la ki nou ti entervenir e nou ti sanz kour sa bann lagreman oubyen bann lakor ki'n annan avan. E nou ti fer keksoz ki bokou pli anliny avek sa ki lepep Seselwa i santi. Setadir ki nou pa kapab sed souvrennte lo enn nou bann zil avek okenn pouvwar etranze. So, alor, konmsi travay Lasanble in vreman pran sa rol check and balance e reprezant lentere ki voter i met devan. Be selman, apard sa travay, i difisil pour repas lo tou sa ki mon konsidere lakonplisman sa Lasanble. Premyerman, sa Lasanble in pas bokou lamannman Konstitisyon ki deza nou ti pe espere dan lopozisyon. E in annan bann keksoz parey, konmans par pas baton li menm. Enn nou bann premye revandikasyon se ki i napa pas baton pouvwar dan Sesel. E sa ti ganny aksepte e bann lamannman Konstitisyon, e enkli serten lezot osi, ti ganny met devan Lasanble e nou ti sanz sa. In annan bann lanket dan serten lorganizasyon parey FIU ek NDEA ki'n eklersi bokou sitiyasyon ki pa ti dan lizye piblik avan. E letan nou'n met sa bann sitiyasyon, letan nou met piblik okouran, in definitivman annan sanzman ki'n vini. I annan plizyer landrwa kot mon kapab mansyonn ou kot in arive. Apre, lot keksoz ki'n vreman en kontribisyon remarkab, se kreasyon bann lenstitisyon ki pou siport nou demokrasi. Mon kapab mansyonn, par egzanp, ranforsi Komisyon Anti-Koripsyon, pas lalwa akse avek lenformasyon, pas lalwa deklarasyon byen, sa bann keksoz koumsa ki'n fer bokou pour avans nou bann striktir demokratik. E byensir, mon pa kapab mansyonn tousala san mansyonn TRNUC, ki'n en, parey ou konnen, sa ti en propozisyon ki lider lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti met dan Lasanble dan enn bann premye sitting. E sa in pase, e in, avek en pe retar, mon krwar apepre 1 an koumsa, in nobou konmans son travay e i pe kontinyen. So, mon krwar se sa, avek sa bann aksyon koumsa ki mon kapab sitye lakonplisman Lasanble ki nou'n fer dan sa dernyen. En Lasanble dirize par lopozisyon e en Legzekitif dirize par parti o pouvwar, la nou pe koz United Seychelles, i marse en balans koumsa? Wi, i kapab marse ler ou lentere i mars ansanm. Ler toulede kote i aksepte ki bi ou le. Si ou rapel byen, dan konmansman, ti annan plizyer size ki ti pending deza. Reform Komisyon Elektoral, ranforsi lendepandans SBC, ti annan plizyer sa bann size ki lopozisyon, LDS, ti pe champion. Nou ki ti pe konmsi pouse pour ganny sa bann keksoz. Me lot kote osi, parti o pouvwar e Prezidan Egzekitif ti osi aksepte sa bann lobzektif. Se pour sa ki'n fer nou posib avanse lo plizyer sa bann keksoz. Ler lentere ti mars ansanm e toulede ti pe aksepte sa ki nou bezwen fer, dan sa bann lalwa ki mon'n mansyonnen, dan sa bann lenstitisyon ki mon'n mansyonnen, sa in mars byen. In annan. Me selman, ler nou'n fini fer sa ki nou annan an komen, i inevitab ki nou lentere i kapab difere. E apre sa, in arive ki nou lentere in difere, e la in annan en pe plis diferans ant Legzekitiv ek Lasanble. Selman, mwan mon defann travay nou Lasanble fermeman ki zot in tenir zot responsabilite. Si mon pran travay lo bidze, par egzanp, ou a konnen pour dir tou bidze in pase e a tan. Sa ki'n arive dan sa prosesis bidze, plizyer keksoz. Enn, Seselwa in konn bokou plis lo kisisa ki annan dan bidze e ki mannyer sa larzan pou ganny depanse. E i annan plizyer landrwa kot lopozisyon, LDS, in obzekte kont serten depans ki zot in aktyelman koup item dan bidze. Mon rapel dan enn bann premye bidze, ti annan plis ki 100 milyon ki ti ganny koupe dan bidze larme, akoz ti napa ase zistifikasyon pour sa kalite depans. E sa in ale osi dan lezot bidze pour bann sonm pli mwens. Me i montre ou, sa ki mon le dir, se ki in annan korperasyon an gro pour nou pas bidze, fer sir ki servis gouvernman i marse, fer sir ki dimoun i ganny peye. So, personn pa kapab akiz nou ki nou'n blok Legzekitiv. Nou'n korpere pour fer sistenm marse. Sel keksoz, nou'n demann kestyon e nou'n fer largiman kot nou krwar ti pa. E mon a dir, dan plizyer ka, mon krwar nou'n fer lezot, par egzanp, dan koleksyon taks. Ler nou'n egzamin bann bidze, ti annan en defayans dan koleksyon taks ki ti remarkab, enorm. E menm Lotorite Taks ti admet pour dir, i annan telman, i annan zis 20% dimoun ki pe pey, biznes dan en kategori ki pe pey taks e tou lezot pa pe peye. Se nou lensistans ki, be sa pa kapab, ki'n met en pe plis latansyon lo travay taks dan kolekte reveni gouvernman. E pa zis reveni taks, si ou mazin zistwar Linyon Estate, kot pour plizyer lannen, in annan en kont ki pa ti annord, lapert konsiderab ki ti pe ganny deklare, menm ki zot ti pe anmas reveni konsiderab toulezour. E apre nou'n war ki ti pe pase. E Board Linyon in sanze an repons avek sa, sistenm kolekte bann reveni Linyon in sanze, e in annan en sistenm bokou pli responsab e bokou plis rann kont. OK. Msye Mancienne, petet pour sa morso interview la, i bon nou koz en pti pe lo lekspektasyon pour sa prosen de eleksyon. Ti pou annan zis enn, me la in anons de. Ki mannyer sa in sanz en pe petet zot travay, parey ou'n dir zot bezwen travay en pti pe pli vit, ki mannyer in sanz en pe zot fason fer la? Wi, byen sir, nou'n bezwen catch up avek travay ki nou bezwen fer pour nou fer fas avek sa bann eleksyon. E sa in anmenn en pe plis presyon, koumsa nou'n kapab al, nou bezwen demar bokou pli vit e akseler momentum, ou kapab dir. Be selman, nou annan sa bann travay an men. Fodre pa bliye ki nou annan en lekip leadership ki ase eksperyanse dan manage en eleksyon e prepar pour en eleksyon. E sa in vreman ede ki nou'n servi nou leksperyans dan lepase. Byen sir, enn bann keksoz pli konsiderab ki'n arive, ki en pe diferan, se ki nou annan en nouvo Komisyon Eleksyon, e zot in angaz avek nou dan preparasyon dan zot kote, e nou'n diskit serten pwen, e tou dernyerman, in annan en lalwa eleksyon ki'n al devan Lasanble avek serten sanzman ladan. E sa osi i met en pe nouvote, en pe nouvo keksoz pour deal avek dan sa prosedir. Me mon ekspekte ki tou keksoz pou mars byen, e ki nou ava annan en eleksyon ki lib e zis e annord. OK. Zisteman, lo sa de morso lalwa ki ti annan lamannman ki'n pase Lasanble, dernyen travay anfet, enplikasyon LDS dan bann diskisyon, eski i annan keksoz ki zot satisfe avek lafason ki zot in ganny konsilte, bann rankont, akoz depi 2017, mon krwar, zot pe fer bann diskisyon, non? Avek eleksyon, Komisyon Eleksyon. Wi, i annan bann rankont. Mon a dir, toultan zot in ekout nou bann pwen. E i annan plizyer pwen ki nou'n avanse pou siporte oubyen ki nou ti obzekte dan lalwa mannyer i ti ete. Komisyon Elektoral, li, in toultan dir ki i pe baz son bann rekomandasyon lo travay ki Komite Reform lo lalwa eleksyon ti fer an 2017, mon krwar. In toultan dir sa travay in ganny fer, i ti'n ofisyelman ganny prezante e ganny prezante avek zot. So, zot in santi poudir zot pa kapab zis met sa de kote, zot bezwen kontinyen avek sa. Me dan serten lenstans kot nou, nou'n met serten sizesyon, i annan ki zot in aksepte. I annan ki zot ti dir non, les li al koumsa menm. Par egzanp, mon kapab dir, e apre, i annan diferans ki annan ant bann parti prensipal ki ti dan sa bann rankont. Mon a donn ou en legzanp, se lo sa lakantite nonm dimoun ki ou bezwen pou siny en nominasyon, pou endors en kandida pou eleksyon. Parey ou konnen, avan nou ti annan 500 pou prezidansyel e 100 pou Lasanble. Dan lamannman lalwa eleksyon, ti'n redwir konsiderableman. An efe, mon krwar ti enn 50, enn ti 100, non? Wi, ti 10 pou Lasanble. Sa nou ti krwar i fer eleksyon tro banal, mon kapab dir. I pa met en serten bar ki fer li vin en legzersis bokou pli serye. E nou ti obzekte. Me selman, lezot parti dan sa bann rankont pa ti dakor. E nou'n diskit en bon pe letan. E nou pa'n dakor avek ki rekomandasyon nou prezant avek Komisyon Elektoral. Donk, mwan personnelman, mon ti dir, OK, nou pa dakor, les li, Lasanble ki pou annan dernyen say lo la. E se sa ki'n arive. Petet mon'n dir sa akoz mon ti konfyan nou annan mazorite dan Lasanble, so nou pou kapab ganny en pwennvi reflekte laba. Me se sa, Lasanble i la, e se devwar Lasanble pou aprouv lalwa. E zot in servi zot responsabilite. OK. Rol bann MNAs dan LDS konpare avek rol bann MNAs dan lepase, ou konnen bokou fwa dan listwar Sesel, ler ou bezwen en bout tol, ou al kot MNA, ler ou bezwen en pe blok, en pe tiles, ou al kot MNA. Ki mannyer in diferan avek LDS? Well, premyerman, in diferan akoz nou dan lopozisyon. Ler ou dan lopozisyon, mon a dir, enn nou bann konplent toultan, se ki larzan gouvernman ki'n ganny servi pou siport sa bann aksyon ki parti politik ki pe ganny fer an lentere parti politik. E sa i en keksoz ki'n toultan mal. OK, apard sa, kekfwa i annan en pe larzan ki zot in, OK, donasyon ki zot pe servi, be i annan en kantite larzan gouvernman ki'n servi dan sa bann soz. E sa nou ti obzekte, akoz ou pa kapab servi larzan tou dimoun pou servi kote en lentere en parti politik. Avek LDS, akoz nou dan lopozisyon, nou napa akse avek sa bann larzan, me selman i pa anpese pou dir ki lo en bokou pli pti nivo dan travay en MNA dan Lasanble, i annan de, ou kapab dir, gran responsabilite. Enn, se pou reprezant pei Sesel dan pozisyon ki nou gouvernman i swiv. Sa i en travay ki nasyonal, ou fer sa ler ou diskit lalwa. Akoz ler nou MNA i diskit lalwa, i pa pe diskit zis pou son distrik. MNA, wi, MNA Plaisance pa pe diskit lalwa pou Plaisance, i pe diskit pou tou. E i soz lo la. Me selman lot kote travay MNA, se ki ou reste an kontak avek ou distrik e ki ou annan kominikasyon avek voter e ou bezwen ekout zot problenm e gete ki mannyer ou kapab rezourd. Si sa i en problenm ki ou kapab anmenn dan Lasanble, e par ler i annan ki ou kapab anmennen. Get size lakaz, par egzanp. Bokou dimoun dan tou distrik i annan sa konman en size kontansyon. Zot, i pa'n kler ki posibilite pour zot ganny lakaz, kote zot non i ete dan lalis, e sa in anmennen dan Lasanble pour klarifye ki mannyer lalis i marse. So sa i arive. I posib osi in arive dan lezot benefis ki dimoun i kapab gannyen. Me selman serten, kekfwa in ganny deal avek endividyelman dan distrik. Si sa MNA i kapab fer lapros avek en lotorite gouvernman pour rezourd en problenm semen, pour rezourd en problenm bazar dan en distrik, i fer sa. E en kantite fwa sa osi in arive. So, i annan sa de kote, son travay spesifikman pour son distrik e son travay pour lepep Seselwa an antye. Wi. Petet dernyen de kestyon, Msye Mancienne. LDS in pare pour al dan sa de eleksyon, zot progranm ki zot pou prezant ek Seselwa i an ord, vedir la zot pe al full power la dan eleksyon, parey nou koze? Wi, wi. Ler nou konteste eleksyon, nou konteste li an plen. E i annan serten keksoz ki'n deza ganny etabli, ki dimoun i ekspekte dan politik Sesel, ki se sa ki ou anmennen devan en eleksyon, ki mannyer ou prezant ou lekor, ki mannyer ou prezant ou bann kandida. Wi, nou pou fer tousala. Akoz nou bezwen ranpli lekspektasyon nou bann voter ki nou en parti serye e ki nou pe ranpli tou nou responsabilite. Zot pe vwar ki pou en eleksyon, sirtou avek en nouvo komisyon la, i pou en eleksyon ki en pti pe pli zis, en pti pe pli lib, en pti pe pli fair de zot kote? Definitivman, nou annan sa lekspektasyon. Mon krwar nou'n rezourd en pe bann size ki ti kontrovers dan bann eleksyon avan. E la, avek en nouvo komisyon ki'n angaze avek nou, nou ekspekte. E mwan osi dir, i en moman kot demokrasi in evolye osi, ki donn nou en pe. Si nou pran kote SBC, par egzanp, dan lepase nou ti war en kantite litilizasyon SBC konman en zouti en kote parti politik. Mon persyade ki la nou annan en tretman bokou pli endepandan e obzektif. So, dan sa kote, i annan lezot keksoz apartir Komisyon Elektoral li menm ki'n ede avek sa prosedir. Par egzanp, enn nou bann revandikasyon dan lepase se servi lafors lapolis oubyen larme pour met en pe presyon lo popilasyon. Me dan lot kote osi, lepep Seselwa osi in evolye. Pran kestyon lafreyer ki la dan en kantite nou bann eleksyon. Me dousman, dousman, sa in sanze. E konmela nou annan en popilasyon ki bokou pli konsyan ki i annan drwa, e ki i pou defann son drwa, i pou claim son drwa. E mon krwar sa i ede pour nou ganny en prosesis eleksyon pli zis e pli ekitab, pli lib tou. Msye Mancienne, mersi bokou pour fer sa letan pour nou kapab koz en pti pe lo travay ki LDS in fer sa dernyen 4 an e lekspektasyon pour sa prosen eleksyon. Mon swet ou bonn sans dan tou travay. Mersi bokou. Mersi, e mersi pour ou sipor. Lapres, parey ou konnen, i zwe touzour en gran rol dan nenport demokrasi. E vwala, se avek sa ki nou termin sa enn progranm 2020 pour ozordi. Mersi bokou pour ki nou'n gade.